Mam da na erai na sodit kotoma history lo Bukedea asek atukokin ailip kanuka Olemukan. Ailip da na eŋarenikinit Bishop James Israel Tukei, loko Light Resurrection Ministries, nesi da erai na abu otukok apeteta nuka eyun nu egelegela ano district aimoriar aisiriamun. Kere lu da kere apotu kojaasi toma amonyakin Edeke ainakin Olemukan ber arereŋ bobo acie kotoma neka aijar ake. It is not according to his will. Abu ŋes da toma asianut ne Edeke. But even him in the grace of God. Oraun lo apolon ne district lo. He became the head of this district. Anything that happens in his life, idiobore, it's only by God, permission will come from the Lord. Erai acamakin naka Edeke bon. Dedication is important. Adeka ke Olemukan nesi da asubu do kwana bala erai da na kwana elosi aimorikikin eŋarenok lu ko Bukedea, lu da lem mam inerasi karai da osimu. Alfred Igune lo asek arai apolon eicoloŋ LC3 Bukedea Town Council, korai da opasia ke Olemukan, nesi itetemit keda idules. Abu chairman alimok eŋ, is here to be a witness. He's alive. Abu eŋ alimu do kikia tuŋ epone ŋol. Abu alimok eŋ ebe, eyalama esa dolun. Take my message to our people. Iyalama nesi ne ejai Anita, iyalama nesi ne ejai Arioŋ, iyalama nesi ne ejai Ikuris. That's the beginning of Bukedea and for us to unite. Apolok da icoloŋo LC5s ari na ko Teso, lu da apotu ejaasi ne Bukedea aimor ailip, esi neritos aomisio. We want to extend and thank God for saving Olemukan. Koloŋ alimokin Yesu, ijatara ese gol Bukedea. Oh! Iye nutu lu adeka ke Olemukan ŋes enera Teso keret. Arai da amotom enera toke Olemukan. Ido aijar ke Olemukan siyalama ateker na Iteso keret. Amen. Ido abu neŋa ailip tuŋa kere lo Bukedea kere lo Teso ailipanakin ye ice ka ice. We received the call back konye koku bala bere ŋi koku apapa. Kwe yi papero nonoi. Abu ibore ŋine tapasem. I went back home. I shared with my wife. We prayed. Do MP obuku Bukedea John Bosco Ikojo nesi de akwet aomisio kec nuka aimorikikina. Igeunoni Bukedea as a district, ajai akirot adopet. The Bukedea we want. Konye Right Honorable Speaker Anita Among, kotoma isirarete ke na da etorit mam ejai, eneran ke Zipporah Akol ŋesi ikeunit ebe Ailip ke Anita arai bon ebe akoto eŋa eji ituŋanan. Okopa koloŋ akoto eŋa Edeke aitijar, itijar ecam. Amen. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.